Ghulâ matora bâdâ dhâbu neng è dâlem kètab Adabud Dunya Waddin. Bâdâ dhâbu sanèka, kènga'è ghi. Tètènèn, talè'èn. Al-alimu kal Ka'bati. Rèng alèm rèya, kèyaè rèya, arèya padâ bân Ka'bah. Padâ bân Ka'bah. Bâh, dâ'remma Ka'bah ghi, Musleh? Ya'tihal bu'ada'u. Orèng u-jâu mangkat entar ka Mekkah, entar ka Ka'bah. Dâri Ngaporan mangkat, dâri Sacum mangkat, terros u-jâu mangkat. Entara ka Ka'bah, atawaf. Wa yazhadu fihal quraba'u. Kèng sè ma'-semma' dâ' sè entar. Artè, rèng Mekkana dhibi' nèka ta' patè atawaf. Rèng Mekkana dhibi' ta' patè ka masjid. Empèyan mon onèng rèng Mekkana dhibi' sè andi' toko, abhâjâng neng è adâ'na tokona. Bânnè entar ka Masjidil Haram. Congngo' sè entar ka Mekkah, Madinah, la tanya'aghi. Palèng pol abhâjâng neng halamanna masjid. Bânnè pas entar atawaf. Rèng alèm nèka padâ bân Ka'bah sanèka. Rèng jâu adhukung, sè semma' dâ' apa. Maso' akal? Pesantren neng Al-Mujtama', Ta-Bata, Banyuanyar, kabbhi. Poko'en mon ulama lèkadhâ nèka. Dâddhi pasabbhâr, tar sini. Dâddhi sè jâu nyombhâng. Sè semma' dâ' apa? La biyasa. Bâh, Ma', pola tar sini la ngabâlâ. Demi Allah, tar sini ta' la ngabâlâ napa. Mi' sampèyan mi' onèng, arèya sè dhunnya, Ka', sè dhunnya la kadhâriyâ. Makè ghulâ dâ-padâ. Paham, paham? Dâddhi enga' pangajiân. Sè ngonjhâng ghulâ rèng u-jâu. Sè semma'. La biyasa. Jhâ' takerjhâ. Paham? Dâddhi bâdâ madrasah, bâdâ masjid, bâdâ kèyaè. Sè jâu sè adhukung, sè semma' biyasa. Sunan Ampel, korang Sunan Ampel, Ka'. Sè jâu acabis ka Wali Songo. Sè semma' a-wal-juwal. Yâ, ma' ghi' wet-marwet, ta. Sè penting, ghulâ marè mator ka Pak Yuti, almarhum Kè Yuti. Kan sè acabis sebbis-sebbis, Guru. Oke. Ghulâ bâk roco. Kan segghut alèngghi ka compo', sèyang malem. È ghulâ ganggu bi' ghulâ. Sanèka. Mator sanèka. Dâri ka'dimma'an sè acabis ka'dissa' bân? Oh, dâri Probolinggo, Nyong. Dâri Probolinggo, Nyong. Polè, dâri Pasuruan, Nyong. Dâddhi ghulâ mator sanèka. Tatangghâ bâdâ sè acabis? Pak Yuti nèka kan orèng loco. Padâ bu sanèka. Huh, jhâ' la tatangghâ. Kor la ta' ngampong roko' la pendhâna. Nèko Pak Yuti. Mèkkèr-mèkkèr ma' ongghuwân. Al-alim kal Ka'bah. Rèng alèm padâ bân Ka'bah. Dâddhi, la jhâ' dhiseddhi, la biyasa. Èngghi, mo? Apa èngghi? La jhâ' biyasa. La tèngghâl, kamoddhut bâdâna bhâi. Dâddhi la enga' Masjid Al-Jawahir nèkè, iyâ, la tèngghâl. Sè semma', anu, ta' ngoyâ. La biyasa. Sè semma', ta' patè anu. Sè jhâu dâteng, iyâ, la biyasa. Ghulâ andi' pangajiân, Pak, ghulâ ghu. Empèyan kan tatangghâ ghulâ? Ih, dimma bâdâ sè noro'? Neng, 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 neng. Tako' ta' buso', ya, kan? Arè mon tatangghâ jhâ' bâdâ alasanna. Ta' kèra buso', mon pahit tar kabbhi, ra. Ghulâ andi' pangajiân pagi. Pangajiân Bughyatul Mustarsyidin. Sè ngajhi dâri kamma? Dâri Bujur Tengnga, dâri Galis, dâri Demabu. Ini na ada, ada. Paham, paham. Dhâddhi, la sanèka pon biyasa. Heeh. Dhâddhi, enga' nèka nè, ompama wah bâdâ pangajiân enga' nèka, tatangghâ tadâ' nyongop-nyongop. La biyasa, tèngghâl. Nah, Ghustè Kanjeng Nabi è bâkto Isra Mi'raj, sabellunna Isra Mi'raj ka'dinto, panjhennengngan ngaghâli. Bukka' Sirah Nabawiyah. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto nèng è Mekkah ta' bânnya' man neng-enneng, Pak. Padahal beliau 13 taon. Ta' bânnya' man neng-enneng 13 taon. Anapa? Polana Nabi Muhammad nèka bâdâ nèng è Mekkah, ghi' ghânèka, dhu jhâ' na'-kana' bâri'. Jhâ' dhu ghi' rè'-kèrè'. Majhâdin, dhu jhâ' ta' panapa. Kan mangkana mon orèng dhâddhi kèyaè nèng è dhisana dhibi', mon hebat, dhâddhi kèyaè nèng è dhisana dhibi', wah, rajâ, ghânèka manossa hebat. Tarzini nè, kan jhât rèng kanto Tarzini nè. Tarzini kan rèng kanto. Ghulâ rèng Jember. Ghulâ rèng Jember nèka makè la pidato ghi' hebatan Tarzini sè bâdâ è kanto panèka. Anapa? Karna Tarzini panèka pajhât la rèng kanto, dhâddhi tokoh è ka'dinto, èarghâi nèng ka'dinto. Ka'dinto hebat. Manossa luar biasa panèka. Mon dân ghulâ ta', rèng jhâu. Entar ka kanto èarghâi bân rèng kanto, iyâ jhâ' rèng ta' onèng ghi' kènè'en ghulâ jhâ' mèller. Empèyan onèng ghulâ ghi' apidato pertama nèng Jember. Jhâ' ghulâ kan rèng Jember. Apidato pertama nèng Jember. Anggota, aro lambâ' mèller. Bi' rèng-orèng èdhudhing. Ai, ta' la bhendher. Mon apidato nèng dhisana dhibi', ta' bisa, dân. Lambâ' cengngel ghi' kènè', Pak. Ètemmo. Dhâddhi mon bâdâ lora, bâdâ kèyaè, besar namanya di desa sendiri, manusia hebat. Luar biasa. Mon Muslèh nè, rèng Palakpak ngarghâi ghulâ kèng ta' onèng jhâ' ghulâ mèller. Coba onèng, la ta' kèra bâdâ ngonjhâng polè. Kèng ta' èkabâlâ, bân ghulâ tako' ghulâ ta' èonjhâng. Jadi, Adabud Dunya wad Din, bahwa al-alim kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada wa yazhadu fihal quraba. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, yang dibutuhkan apa? Konsistensi. Apa konsistensi itu? Istiqomah. Èdukung ta' èdukung, pagghun pasabbhâr berjuang è jhâlân Allah. Anapa sabâb? Karna terus terang, jhâ' kèr-pèkkèr masalah ghun nyama Tarzini. Karna bâdâ dhâbu, "Kam min masyhurin fil ardi majhulin fis sama, wa kam min majhulin fil ardi masyhurin fis sama." Bânnya' orèng terkenal è bhumè, èjhâng-onjhâng orèng, angghep lho, padâ bân ghu' mè' kèya. Èjhâng-onjhâng sampè' bâdâ fotona nga-nganga kadhiyâ. Ghâllu ra. È man-ka'man bâdâ fotona nga-nganga. Terkenal jhân orèng èkèdhing, bâdâ kèya Muslèh. Belum tentu è attas langit terkenal Muslèh. Kadhâng malaèkat ta' tao sakalè. Kèng bâdâ orèng ta' toman èonjhâng kadâ' Tarzini, ta' terkenal kadâ' Tarzini, kèng ternyata è langit terkenal Tarzini. Dhâddhi orèng rè ta' nèng dhing-dhudhing orèng, ta' nèng ya-nyèya orèng, ta' nèng istisghar meremehkan orang lain, kan nèng è ajunanna Allah padâ ta' èpangghi pasèra sè salamet, pasèra sè palèng tako', pasèra sè palèng raddhu dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Tako' sè nodhing pajhubâ'ân bân sè èdhudhing. Jelas?